ศรัทธาสาธุชน คำว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปฏิเสธดอก แต่เอ้ย บ่แม่นแท้บอกใด เจ้าคือไม้เจ้าพากล่าว คือจั่งเฮากินข้าวเฮาก็กิน เฮาก็อิ่ม บ่แม่นไปอิ่มท้องหอนเขานั่นผู้บ่กิน ในเมื่อเวลาเป็นเช่นนั้น ก็รีบยกฉวยโอกาส อันหน้าที่ทองของพี่น้อง เห็นกันแมบๆ สักวันหนึ่งก็ต้องจาก ความทุกข์ยากอยู่ที่การกระทำ ถ้าหากเฮาบ่เสียสละและเวลา เฮาจะบ่รู้คุณค่าชีวิตของเจ้าของ ฉะนั้นก็ต้องรีบยก ในฐานานุฐานะของตนเองให้เกิดขึ้น ความแก่ชรา ความมรณะ มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ในเมื่อเวลาผู้ที่มีบุตรก็ดี หรือผู้ที่เป็นแม่ที่ตายจากพ่อที่เสียไป บุตรที่ลำจำพร้า บ่อยากพัดพรากเวร เวรพันจองจำหนี้ บ่อยากไกใส่พ่อแม่มาต่อ บ่อยากไกหอนห้องแม่ เวรพันมาลัย บ่อยากไกจากหมู่เจ้า เวรนั้นพันจองนำ ฉะนั้นก็จึงให้โฮมคุณค่าที่ชีวิตของเจ้าของ หลังจากที่พี่น้อง ได้มาตุ้มมาโฮม เขาเรียกว่าวงศาคณาญาติ เพื่อนสนิทมิตรสหาย ในเมื่อเวลาตอนที่เราอยู่เป็นคน เฮาก็ต้องทำตนให้มันเป็นสิ่งที่น่ากราบไหว้บูชา ผู้ที่มีบริวารมากก็เพราะว่าได้สร้างไว้ ผู้ที่บ่มีบริวารมาก ไปอยู่ไส ไปอยู่ทางไหน แม้แต่ไปส่งสักการะ ก็บ่มีผู้อยากไป เพราะหยัง เพราะว่าบ่เคยสร้างบุญญาบารมีกับพี่กับน้อง มันก็เป็นไปได้ยาก ตายก็ตายซื่อๆ ตายบ่มีหยัง จั่งซี้ก็มี ให้บุคคลอื่นเขาได้ซอย แต่ตนเองบ่ขวนขวายไว้ แต่ตอนยังมีชีวิตอยู่ มีแต่กินกับเมา มีแต่เหล้ากับเซ วันสุดท้ายหาจำเจทะเลเมา เฮาจะไปตกแห่งหนตำบลใดก็บ่ฮู้ ในเมื่อเวลาอยู่อย่าอยู่ด้วยความเพลิดเพลิน จงอยู่ด้วยมีสติ จงมีสัมปชัญญะอยู่ในตนของตนเองว่าตนเองที่ยั่งยืนและถาวรไปอยู่ไส ในเมื่อเวลาเป็นเช่นนั้น เราก็ต้องตักตวงเวลาอันมันที่มันสั้น ในเมื่อเวลาสั้นเข้ามาทุกขณะ อย่าว่าเจ้าของได้ อายุนะ อายุนะมันเป็นเพียงตัวที่เราสะกิด ในเมื่อเวลาสะกิดอยู่ เราต้องสถิตอยู่ในความศีล เป็นผู้ที่มีศีลเป็นพื้นฐาน เป็นผู้ที่มีภาวนาเป็นที่ตั้ง ในเมื่อเวลาเป็นที่ตั้ง แต่ก็ต้องมีปัญญาในการหลีกเร้น หรือทำบุญทำกุศลให้เจ้าของให้เกิดขึ้น นี่เขาเรียกถึงว่าเป็นมนุษย์ได้ เป็นได้ทุกอย่างเป็นได้ มีใจสูงเหมือนหนึ่งยูง มีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้เพียงแต่คน คนไปคนมา คนไปคนคักๆ แล้วก็สุดท้าย ก็ไปโดยบ่มีบุญกุศลเจ้าของ ก่อนข้าที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ต้องตักตวงนั้น หนึ่งเดินไปไสมาไสได้ ในเมื่อเวลาเดินไปไสมาไสได้ อย่าคิดว่าตนเองนี่ยังมีความแข็งแรง อย่านึกว่าตนเองสิไปหั้นมานี่ได้อยู่ กูบ่ทันตายง่ายดอก มัจจุราชเนี่ยท่านบอกว่านายเราเอาไปแน่ เป็นแต่ต้นบุญบุญกุศล ขอให้เราคิดถึงรำพึงตน อายุคนไม่ยืนถึงหมื่นปี ฉะนั้นเราต้องตักตวงไว้ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเฮา ทุกกลุ่มทุกหมู่ ก่อนสิได้มาอยู่ในไทยผ้าที่เฮาเฮ็ดขึ้น ก็เพื่อว่า เพื่อจำจาก เพื่อจะพรากออกจากที่อยู่ เพื่อจะจำพรากออกจากที่นอนอาศัย เขาให้มาสร้างคุณงามความดี เขามาให้สร้างบุญญาบารมีในพุทธศาสนา ศาสนาเป็นตัวยั่งยืน ศาสนาเป็นตัว ยึดเหนี่ยวจิตใจของหมู่มนุษย์ทั้งหลาย ให้ได้มีศีล ให้มีธรรม เห็นบ่ ข่าวมะลึกคึกโครม อยู่ในกรุงเทพฯ ก็ดี อยู่ในรอบข้างของเฮา หรือว่าเขาบุพกรรมที่ดี เพราะว่าในเมื่อเวลาอยู่บ่อยู่ เกิดขึ้นมาในเมืองไทย บ่เคย อายุปานนี้บ่เคยได้ยินเสียงว่าแผ่นดินไหว มีแต่ประเทศอื่น ก็เห็นบ้านของเฮา ก็น่าสะพรึงกลัวคือกัน คนที่อยู่รอบข้างของเฮา ถ้าหากมันศูนย์กลางของอยู่ทางเขมร คือจั่งเขาเจ้า เฮาสิตายหลายหมื่นคน นี่แก่เพียงสำนึก อยู่ในบุญ ในกุศลเป็น ถือว่าเป็นบุญญาบารมีปกปักรักษา ตลอดทั้งองค์พระมหากษัตริย์ ตลอดทั้งพระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์ที่อยู่ในทางพุทธศาสนา ดลบันดาลแก่เพียงเสี้ยวเดียว ฉะนั้นพี่น้องของเฮา อย่า ละ อย่าป๋า อย่าไล่ อย่าปะ คำว่าอย่าปะนี่หมายถึงว่า มีอันใดก็ค่อยทำ มีอันใดก็ค่อยสร้าง มีอันใดก็ค่อยก่อ บุญกุศลนี่น้อเพิ่นสิย่อส่งให้ไปถึงเจ้าแก่ผู้ตาย อย่าสิไล่ว่าเวรเวรกาอีนี้กา อย่าได้ถือได้พัดพรากเวร เวรผันจองจำนี้ ในเมื่อเวลาเวรจองจำนี้แล้ว เฮาสิได้มาวันถึงตอนที่เฮายังมีชีวิตอยู่ เฮาบ่ได้ทำ ฉะนั้นเฮาก็ต้องรีบทำก่อนที่ชีวิตชีวีของเฮาจะล่วงหล่นไป เมื่อนี้ก็มีโยมพ่อ หลายๆคน ตลอดทั้งวงศาคณาญาติ เพื่อนสนิทมิตรสหาย ทั้งลูกหลานวงศา ได้มาพร้อมเพรียงเคียงหน้ากัน ฉะนั้นจึงผู้ข้าก็ได้ตัวแทนของยาย ของมหา ก็ได้กราบอาราธนานิมนต์ ให้ได้มาดูดเชิญดวงวิญญาณของผู้ที่เพิ่นจะลาไปแล้ว เพิ่นจะต้องจะหายตายเสียจากจะนาง ตั้งแต่มหาเพิ่นยังน้อย ก็มีแต่แม่ใหญ่พ่อใหญ่ได้อุ้มและได้โซ่ จนเพิ่นไปเล่าเรียน จนได้เพิ่นเป็นมหา วันนี้เมื่อวันที่ 7 ที่ 8 ก็จะได้ไป เพิ่นก็สิเป็นพระภิกษุสงฆ์ทางบุญละ ทางในวัง ฉะนั้นจึงได้บอกข่าวอนุโมทนาผู้ใดสิได้ไปร่วมบุญ ร่วมกุศลกับมหาเพิ่น ถือว่าเป็น มีลูกหลานเป็นผู้ที่มียศ ลูกหลานเป็นผู้ที่มีบารมี เอาไปรวมอยู่ในวัง ก็ถือว่าสมกับนามสกุลอยู่ บุตรเทพ เขาก็ว่ามีบุญญาบารมีเกะกะ สร้างบุญญาบารมีให้เจ้าของ ตลอดทั้งแม่ผู้ที่ตายจาก แม่ผู้ที่พัดพราก แม่ผู้ที่จำจาก บ่ได้ เห็นฮอดหน้า มีตั้งแต่ใช้ผ้าเหลือง ก็ให้แม่ได้ก่อไป แห่งหนตำบลใด อยู่ละแวกใด ตกขุมใดก็ให้โว้คงกล่าวคืน หรือว่าบุญญาบารมีของแม่ประภัสสรก็ดี คำสะอีก ตลอดทั้งพ่อใหญ่โจ ม บุตรเทพ แม่วันดี เมื่อนี้เพิ่นได้ไม่ตามกองบุญ วงศาคณาญาติ เพื่อนสนิทมิตรสหายจึงได้มาร่วมกัน วันนี้ข้าพเจ้าจะได้ขอเอิ้นดวงวิญญาณไปสู่ ไปถึงผู้ที่ยังบ่ทันได้พ้นก็ดี หรือพ้นแล้วไปสู่สุคติเป็นที่ปลายสาย ยังบ่ละ ยังบ่ไหว ยังบ่ทันได้แก่ บ่ทันได้รู้ บ่ทันได้ตื่น มีความมึนเมาอยู่ เพราะว่าบ่ทันได้ทำบุญหา ทั้งแม่ พ่อแม่ทั้งสอง ตลอดทั้งประภัสสร คำเสนเองเป็นการทำมาแล้วนะ เทื่อหนึ่ง โยมพ่อโยมแม่เพิ่นได้ทำไป แล้ว ว่าลูกชายเพิ่นยังบ่ทันได้แก่อกได้แก่ใจ จึงได้เอิ้นแม่สอง แม่ประภัสสร เอามาร่วมเรื่องปู่น้ำยา ฉะนั้นจึงบอกบุญไปยังพี่น้องไม่รู้ว่า หรือว่าได้คำอนุโมทนาเป็นเสื่อสาดอาสนานั่งก็ดี ตลอดทั้งข้าวปลาอาหารที่เจ้าภาพเพิ่นต้อนรับ ตลอดทั้งเสนาสนะ